Vandoage weer n nij verhoaltje. Het hait: Meer toukomst achter die as veur die. Malle Babbe, flustert zai in zien oortje en zai glimlacht noar hom. Schreven deur Lennaert Nijgh, leeft nait meer. n Geweldige tekstdichter, mor n alcoholist. Is zo, hai het de prachtigste dingen moakt veur Boudewijn de Groot. Woare poëzie, klasse, uut de kunst. Haar k wel docht, zegt ze zachtjes, dastoe van Boudewijn de Groot holst. Doe drinkst wien. Doe ook ja, zegt e, en hai wiest noar heur haalfvolle glas op de tap. Doe rooie en ik vandoage widde. Verschil mout ter wezen. Zai laacht heur tanden bloot. Bist ook ja hoast van mien leeftied, 65. Doe bist mor n joar older. Is die nait aan te zain. Haarst net zo goud ook 65 wezen kind, net as ik. Hai laacht heur tou. Dank je wel. Boudewijn wil zien olle laidjes nait meer zingen, hè? Hai is der hartstikke flaauw van. Logisch, n mens wordt older en ontwikkelt zok ook. Mor zien publiek vragt der aal om, stelt hai vast. En zien publiek het hom groot moakt. Mag e nait vergeten natuurlek. Och wat, zegt ze, en ze trekt mit scholders. Wie binnen vandoage van vakantie weeromkommen. Mit n tìnde vot west mit ons baaiden. Kamperen in Frankriek. Overleven in de vrije natuur. Het mooiste dat ter is. Hai geft heur volkomen geliek en zegt: contact mit de grond, gain spier luxe, mor die behelpen mit het waainege dast mitnomen hest van huus. Dat is het pure leven. Wie gingen vrouger ook kamperen. Op de Waddenaailanden. Texel veuraal. Heur, zegt ze, weer n laidje van Boudewijn. Zien aldereerste hit, leuf ik. Meisje van 16. Welterusten, meneer de president is ook nog aaltied actueel, hè? Kist zo toupazen op dizze tied. Ik vond Boudewijn nooit n man van t haarde protest. Doar was zien oogopslag te zaacht veur, te laif. Verkiek die nait. In n interview leesde ik ooit, vertelt e heur, dat Boudewijn op de vroage of e de wichter vrouger zeker bie bosjes veur t uutkaizen haar, antwoordde van dat hai doar huilemoal nait mit bezeg was. Hai haar aans wat aan de kop. En boven dat was hai veuls te verlegenachteg om contact mit de wichter te hebben. Dat kin k mie veurstellen, antwoordt ze. En mit geft ze hom n vedde knipoge. Kom, ik goa kieken woar e blift. Hai is boeten. Zel zien sigretje nou toch wel op hebben. Ik wil noar huus. Hai mout mor rieden. Ik heb dronken. Nait veul, mor wel genog. Ze waarkt as vrijwilligster. Gastvraauw is ze in t zaikenhuus. Dou hai heur zag in zien rolstoule, vroug e aan heur woar e wezen mos. Dit wait e zulf nait meer, mor zai het t ontholden. Zai stuurde hom de goie kaant uut. As n old stumpertje, huilemoal ofhankelk van n aander. Zo mos zai hom bekeken hebben. Het was zo as het was. Hai zugt n jongkerel in n gries mouwhemd mit rood opschrift en n körde broek binnenkommen. Hai het boardstiekeltjes op kinne en n groot glas bier in de haand. Hai oogt sympathiek, koekeloert wat in t ronde. As e hom aan de bar stoan zugt, knikt e noar hom en den komt e dichterbie. Zai gaait noast hom stoan. Hest dien sigretje oprookt? vragt ze. Drink dien bier mor op, ik wil noar huus, bin muide. In ain sloek slagt e zien glas achterover. Mit rogge van rechterhaand veegt e zien mond schoon. Mit heur baaident lopen ze noar uutgang tou. De vraauw en de jongkerel. Bie deure keert zai zok om en zai zegt: as ik thuus bin, den zuik ik die op, hè? Mag wel, hè? Op Facebook. k Wait ja houst haist. Doe dust mor, wil e antwoorden, mor hai zegt tegen heur: goud, zuik mie mor op. Hai stekt n haand op noar heur, net as zai baaident n haand opsteken noar hom. Den trekt e de barkrukke noar zok tou en gaait zitten. Hai kikt noar de zanger. Dij is net begonnen aan het nummer Testament van Boudewijn de Groot. Dit was in de 60er joaren van de veurege aiw de achterkaande van het singeltje mit de tophit Het Land van Maas en Waal. Na 22 jaren in dit leven maak ik het testament op van mijn jeugd. Niet dat ik geld of goed heb weg te geven, voor slimme jongen heb ik nooit gedeugd. Dizze tekst zee hom vrouger al veul, dou hai n joar of 14 was. Laange Chris, zeun van postketoorholder in Foxhol, zat in de baanke veur hom van de twijde klasse mulo en schuunde hom in van: Testament, de achterkaande, is veul en veul mooier as t Land van Maas en Waal. Nou, dik 50 joar loater, schut t vannijs deur hom hìn van: hou kist zo'n deurleefde tekst schrieven en zingen ast nog zo jong bist en hest dien huile toukomst nog veur die. Hai kin sikkom de huile tekst nog woord veur woord mitzingen. Mor hai kin beter schrieven as zingen, behaalve as e onder de douche staait.